Hello, ripengrang, sakantiko nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de an na·simangna 25, 10 month, 2025 mo. Ripengrang, da·alni isaprangko anga na·simangna on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode na·simangna 32 kal·a mo, 32 kal·a. Second-ode 04 kal·a mo. Ian na·simangna mijalode house de namen success ong·a. Anga na·simangna house-ko mijalo second-o baitako on·a. 1 aro 0-ko on·a mo. Ending de na·simangna, ending de 5 ming 6-ko on·achim mo. Ia na·simangna 0 house de namen success ong·a second-o. Jemangan da·al second-o na·simang angni isapko ra·na skengachim ra·na gita man·gen mo. De gitalgipa manderang angni video-ko nigenchim ong·ode, na·simangni dakchakaniko nanga, na·simang dakchakatna gita man·gen. Da·alni isapko anga na·simangna on·atgen. Subscribe ka·e donatbo mo. Da·alni isapo na·simang jemangan angni house aro ending-rangko ra·na ska, ra·na gita man·gen mo. De, saksa sakgipinnaba share ka·ataibo na·simang. De, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna on·atgen. Ripengrang, da·alni house de second-o jemangan ra·na skachim ra·na gita man·gen. Da·alni second-ni house de anga 7-ko man·ani. 7-ko man·a, 7-ni value-ara 2 mo. Ending de baitako man·a. Ending de na·simangna ian anga 5-kon man·a mo. 5-kon man·a aro 6-kon man·a. Ripengrang, da·alni house aro ending-rangko jemangan kal·na ska, tari kal·na skoba, na·simangna ino mingchigni guti ong·katgen. Jemangan na·simang house aro ending-oniko tari kal·na ska, tari kal·aiba mo. Skanggipa na·simang ioniko jemangan house ra·na ska, 7 ming 2-ko ra·bo. Aro ending ra·na skabade 5 ming 6-ko ra·bo mo. Skanggipa na·simang ioniko 27, 72 dake ra·bo. 65, 56, 25, 52, 76, 67, 75, 57, 62, 26 dake kal·na gita man·gen mo na·simang. First-oba ra·aibo na·simang, ia angni second tariatgipako jemangan na·simang da·o anga 12 bajion upload ka·atgen mo. Jemangan na·simang first-ko ra·e nina ska, second-nikoba ra·aibo, basakobade angni second-o tariatgipako first-oba kal·aia. Jemangan na·simang house aro ending round-niko tari kal·na ska. Jemangan na·simang house ra·na ska, ra·na gita man·aigen mo, first-oba ra·e nina gita man·gen. Jemangan ra·na skabade ra·aibo mo. De, ripengrang da·alni pair number-ko mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan pair number-ko kal·na ska, kal·e nibo mo. Da·alni pair number-ode 11, 55, aro 66, 66, 00, 88 mo. 88-ko kal·e nibo. De, ripengrang da·alni isapode na·simang angni isapni gita mo. Ia 66-ko ra·e nibo. Ia 55-ko ra·e nibo second-ode. Jemangan ra·na ska, ra·ebojok. Da·ode, na·simangna direct number-koba on·atna. Da·alni direct number-ode mingbonga select ka·e kal·e nibo mo. Ian da·alnide 15, 60, 60, aro 51, 51, 58, aro 59 mo. Iako ra·bo na·simang. Jemangan ra·na ska, ra·e nibo mo. Ripengrang ioniko de, direct number-o na·simang jemangan ra·na skachim, ra·e nina gita man·gen. Ia 60-ko ra·e nibo. Ia 51-ko ra·e nibo, jemangan ra·na ska, ra·ebojok. De, da·ode, da·alni hit number-ko bon·kame on·atna mo. Da·alni hit number-ode anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan hit number-ko kal·na ska kal·e nina gita man·gen. Da·alni hit number-ode 68 aro 70, 71, 71 aro 75 aro 79 mo, 79. Iako ra·e nibo. Jemangan ra·na ska, ra·e niaibojok. De, ripengrang, jemangan na·simang ra·na kusi ong·ode ra·e nibo mo. Anga na·simangna ia 79-ko on·atenga. 68-ko on·atenga, jemangan ra·na ska, ra·ebojok. De, da·alni video-de rangsan nisoba sakantikon mitela.